Dingtangmancha aro minggipin anga iako uiatna sikenga, mongsongbate an·chingni MP Stadium, jeko an·ching PA Sangma Stadium ine ma·sia. Iani mijao bi·wakanggipa ua portion-o, da·o ia bi·wakani ja·mano da·o nikna gita man·enga, uno a·kikosa uamang gapataha. Ia wall-ko on·engon, ia wall-ko on·ani ja·mano ino on·gipa a·arangde a·ki ong·na nangjachim. Uade ro·ong an·cheng, jeo chi altue seng·sripangna gita man·gen, uandakgipa a·asa ong·na nangachim. Iade a·kiko on·anide niam ong·ja. Uni gimin anga public-na parakatan baksa, uiatan baksa, anga sorkarikoba mol·molna sikenga. Iade public-ni property ong·a. Public-na tarie on·enga, iko rogol sogol tarijaode nambatgen. Ia wall-ko da·alo bostao a·mang gapate taridapako nikna gita man·enga. Uni gimin iade baijawa. Da·o an·ching mikka jimjokon iade baijawa. Uni gimin ia a·kirangko jitatchina nanggen. Ia a·kirangko jitatani ja·manosa, ia wall-ko tariani ja·mano ro·ong an·cheng dakgipakosa gapatna nanggen. Je ong·ode chi altue seng·sripangna gita man·gen. Ia a·kiode chi seng·sripjawa. Batesa a·kini jriani a·sel ia gimikan jolonggen. Uni gimin iako angani mikkangchina niksamsoesa aganenga. Indakgipako dakjaode namgen, rogol sogol kamko ka·jaode nambatgen. Iako a·gitchakko, a·kiko ra·galsrangeming iano ro·ong an·chengrangko gapatode nambatgen. Aro una skangba ia wall-ko foundation-ko tu·e, kra gita tu·e kitesa tariode nambatgen. Angade magisterial inquiry-ni bidingode mamungkoba ma·sija, kali bisong magisterial inquiry-ko on·aha inesa knaia angaba. Diba angni nangnikanide ba angni nikaniode chu·sokgipa inquiry-de kosakoni inquiry ka·jadipetde ong·jawa. Mane mijaoba inquiry on·aha inena, uni ja·manode an·chingni Chief Minister-an boneko talatenga. To inquiry ka·ani meaning-an dongjajok. Chief Minister-sa ua maini gimin bi·aha, sa badiagipa company iba chuba gimikko talatenga. Iade niam ong·ja aro. Iade inquiry ka·ani, credible inquiry ka·enggipa committee-sa agangen jekoba. Ua bisongsa submit ka·gen. Ua submit ka·gipa report-o pangchakesa jekoba talatna nangachim. Uni gimin minggipinara da·alo iako inquiry-o mijao nikenga, engineer-ming contractor mo? Engineer-ming contractor-kode nikenga, bisongnide dos dongja ine aganenga. De dos dongja ong·ode ia wall-kora sawasa nirokjok? Ia wall-ko rikna gitara contractor-rang rikja ong·ode, ua engineer-ni supervision-o ong·jagenchimode sawasa ikora nirokaha, sawasa ikora tariaha? Da·alo altue aganama, mijaoni anga jrip dongaenga, bisong maiko dakako nie dongenga. Diba da·alo na·simang parakatengonan, ua wall-ni ning·o a·ki gapatgipara sawa gapata? Sawa gapata? Public? Public-de gapatja. Ia a·kiko on·na man·ja, niaman dongja. Oe, ua ia indakpile mikka jimgipa biapsa an·ching Meghalaya-de, an·chingde a·gilsak gimikko jimbatgipa mikkako man·enga. Da·al ino ia wall-ko tariengon, ia wall-ko tariani ja·mano a·ako gapatengon, altu riri man·gipako bisong gapatjok. Da·al tarie dona, bisong tarie man·angani ja·mano bi·gropode, uade bisongde altu riri jokanggnokchim. Da·al Nokgipa Isolni skani tike da·alo bi·grope on·jok. Da·alo uko bi·gropani ja·mano nikna man·enga a·kirara ning·ode. Dakode ua gipin wall dongenggiparangara iara chadenggenma, chadengjajokama, da·o bilsi 2-na, bilsi 3-na, iaba sing·anide ong·enga. Uni gimin ia a·kiko sawa gapata? Engineer-ba gapatjaode, ba biaba uijaode, ba contractor-ba uijaode, dakone saobade gapatahaba. Uni gimin ia a·kiko gapatgipan skanggipa defect ong·enga, dosde ong·enga. Maina iade namgipa engineer ong·jaha gita nikin tanda agangen. Ia mija bilsi December 16 tariko inaugurate ka·a. Inaugurate ka·ani ja·manon ua baditaba gallery-de bend ong·jok. Baditaba gallery-de bend ong·a. Uni ja·man mijao re·ange nitaiani ia wall bi·prakani salo nion step-rang bang·batan crack dongarara sajok. Aro je wall skangon bi·achim, uade aro bend ong·ba, je ua gallery maiba ning·achini railing-rang bend ong·achim, uarangde aro bend ong·dapjok. Aro ua bend ong·aba railing-ode mande weight-an dongsrangja. Maikai weight bend ong·na nanga? Aro ia bi·prakani system-koba na·simangna aganatenga. Ia chi, jean ia stadium-na ia gallery gimik, jeo nokking dongjachim. Ia nokking donggijagipa gallery-ni chisa ia skongjok. Field ning·ani chide uade drain gita niangaia. Indiba ia gallery-ni jokongipa chikosa bisong systematic ong·e tarijajok. Uni bisingde wall-ko bi·praka aro. Iade a·ki ong·anasa, weight amjaesa iade bi·praka. Owe. Uni gimin mikka waani gimin iko dos on·na inegenchimode ong·ja. Natural calamities-de ong·aia. Uko nike an·chingna dal·dalgipa project-rangko indakpile crore-ni crore tangkarang on·ate tarienga. Uni gimin uko gimikko niksamsoe tarina nangachim. Diba angni sing·anide, ia a·kiko gapatna sawa agana? Ro·ong an·cheng ong·na nangachim, ia a·kiko gapatna sawa agana? Angni sing·anide uasa ong·aenga da·alde. Howe, ua field gimikan skango na·simang tarimitingoba nikna man·gen. Ia jilmitingo ia mikka wajokode, football kal·mitingrangoba, mikka wajokode kal·na man·ja, a·ki rerode. A·stapgipasa. Da·ode indita wall dam rake tariani ja·mano, iko indita bilsinade iade lasting ong·na nanggen inesa tarina nangachim. Howe, kali bisong contract-ni bill-ko oke cha·na mangmang iko taria inegenchimode iade sana gimaani ong·enga? Jatna. Garo Hills-ni manderangna. Howe, ia stadium-ko man·taipilgenma an·ching? Ina tangka man·taipilgenma an·ching? Uni gimin ia gimikko, ia construction-ko niate ning·on bend ong·gipa railing-rangkoba change ka·na nanga. Nangni crack ong·giparangko gimikkoba change ka·na nanga. Aro uchi chi joksole katgipa, uchi paksa chibakne, je biapo drain bi·angachim, wall bi·angachim. Ia wall bi·anggipa nibo. Chi gimikan pipe-ara kali sorokona direct-sa, drain-ba dongja. Drain dongja, name nibo na·song. Direct ua wall-oni dake direct chi jokonenga. Dakode iara mai systematic ong·a ine agangenma? Maini gimin iko dos dongja ineming joljol clean chit on·na taijo? Anga iko sing·na sika aro. Mai nangia? Aro maini gimin dakpile iko ia manderangko, je mangan ia kamko ka·achim uamangko indita naljokatna maina sikenga? Dos donggipako rim·bo. Dos donggipako rim·bo, bichalona ra·babo. Owe, ong·jaode ia gimikan dake cha·boke katangaigen.